Dua hari susah apa ya? Dak bisa tegak, dak bisa ngapa-ngapa. Dua hari tedok bae. Jalan dak pacak, duduk dak pacak. Ngukup dak pacak, pacak kan? Sudah masak, tedok. Sudah masak, tedok. Keluhannya tuh, ya. Dak tahu ini kena angin duduk mati aku, dak sanggup masih. Atau sudah aku, ya. Dah lemak. Lemak ke badan dikit. Ini sudah masak, ya, Din? Tedok. Ini kalau dia masak, duduk lemak, sudah diurut, eh. Tapi jangan AC dicampur kipas angin. Dado ni, jantung ni rasa nak putus tadi. Aduh, nak putus ni, kan. Ini lego dah jantung aku, lego napas. Mana yang gemuk dari Rita? Mana yang gemuk dari Rita? Tapi dia tu gemuk Rita. Gemuk Rita masih, gemuk Rita masih. Gemuk Rita? Rita gemuk. Perutnya besar dari Rita, ya? Kalau Ayu ni dah, perut tidak, tu tadi kan dari perut tadi kan? Iya. Nah, tidak begitu gemuk, tidak begitu muncung. Kalau Rita, iya. Gemuk Rita. Jadi duduk be tadi sakit, ya tak? Iya. Tegak sakit. Tegak, minta ditarik ke, kan? Dipegang ni. Dipegang ni. Nah, ini kayak tegak, coba, Yuk, ya. Kayak sudah diurut. Sing lemak ni, duduk be lemak, ya? Iya, lemak. Aduh, ya Allah. Itu kan juga kan sudah anget lagi badan tu. Ini kan lah anget badan. Tadi dingin, ya. Tadi dingin, ngecok-ngecok galo. Nah, ini mulai anget galo. Cuman lagi, apa namanya? Coba noleh, noleh, Ayu, lemak dak sudah? Oh, lemak nah. Nah, lemak. Nah, ini tadi cak ini. Oh, nak mati aku rasa. Ini lagi nak makan. Makan dulu aku nak. Ya. Coba ya, Ayu, tegak. Cuci tangan dulu. Makan dulu, cuci tangan. Nah, tegak dia kayak dipacak aku nah. Tadi dak pacak tegak. Tadi kan aku bukan bohong ini, Mak Uma tuh. Begitu, nah, dipapa sama anak tadi kan. Tadi kan tuh dibantu. Minta bantuan. Duduk dibantu, nak tegak dibantu. Ini. Iya, nak kayak ini. Nah, lemak ya. Enteng kan? Tadi. Dua hari tekapar ya. Kenapa nih? Jantung aku nak putus tadi, jadi. Oh, itulah angin duduk tuh namanya itu. Oh, iya. Angin duduk tuh. Waktu tadi aku duduk. Wah, dah lama. Tok kita pucat aja. Wah, iya. Banget. Makan dah, eh. Wajar. Lembok kemis. Nak makan tuh senang. Mual, mual, senang. Mual, nak muntah, senang. Kapan makan keluar. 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 Saya tu muntah kemarin. Kapan diisi, metu lagi. Jadi sudah metu tuh senap jantung dulu. Ini nah rasanya. Kayak apa, kayak hilang apa nih? Cak bengong kayak itu. Nah, pecah jantung ni gek, nunggu gitu, nah. Oh, iya. Kesenap kan? Mana dak makan? Uji ni, ini tadi biarlah sakit sedikit. Iya. Lagi kau sakit, nah, sakit sedap. Bukan, sedengar. Bukan, bukan sakit dikit lagi tuh. Itu pun maksudnya biasa. Iya, sakit memang. Sedengar. Iya, memang benar. Iya, itulah memang lemak sakit sebentar. Iya. Dibanding sakit hari-hari, hari-hari nanggung cerita. Itu kan. Aku dua hari dak pacak mengapa, kau tanya anak ni. Iya. Ke WC. Kalau angin duduk tuh kan lari nyerangnyo ke jantung lagi, ah, itu bahayo. Pacak kito, maaf ngomongnyo, opname pacak itu kan. Nah, kata ayah kan, kalau jantung, idak, aku dak katek jantung, ya, aku. Iya. Kenapa lari ke jantung? Dak tahu sakit. Iya, biso angin. Biso lari ke jantung, nyerang, bukannya sakit jantung, nyerang jantung. Nyerang, nyerang, nyerang jantung, bukan sakit jantung. Serang jantung, kalau bahasa dokter tuh serangan jantung. Kapan nak tegak lagi situ. Lemak sakit. Apa nak minum dulu? Ya, minum jantung. Oh, ya Allah. Nah, lemak tegak. Idak lagi dipapa. Iya, ada lagi. Abang tahu dua hari kemarin dak manggil. Nah, aku tahu tadi kemarin tu. Nah, alhamdulillah, eh. Nah, makasih banyak, nah. Iya, sama-sama. Aduh, ya Allah. Sip, bilang yuk. Yuk, jempol yuk. Sip. Nah, ini badan tukang asli. Oh, iya. Asli dan tukang badan aku. Obat. Badan aku.